Ama ina, oli tata anbi manekan Usif Yesus. Tabu i hite koten anbi kanal YouTube YKB GKI TV, henati atnen A'an Knino anbi Uab Meto. Nunu henati atnen, an alakit onen. Monen neu Ko Usi, henati kalu leko Ho tom tuntaku kai bi tabu hai mnen Ho A'an Knino, nako tabu i talantia nabalbal. Amin. Ama ina, oli tata anbi manekan Usif Yesus, A'an Knino le hit atnen in nakan nak Muki anbi Uis Neno, nabeti anbi Ibrani nakaf 11 ela 4 talantia in ela 7. Ma antupus neu kit nabeti anbi in ela 6, le in hanan nak: Sekau le nem neu Uis Neno, in so anpalsai nak Uis Neno namneo teb lo esan, ma in so naupa ale kanan manekan nako Uis Neno. Ama ina, oli tata anbi manekan Usi Yesus, anbi tabu mese anmui nan atoni mese le anpiu kaun matom nok in lanan monin, nak anbi haef es in naeuk nok maneat le in natenab in ka nabei. Es nan in sail henati kalu leko in nakfoni ni so. Mes leka antia in tabu in nakfoni on, in natenab natuin anbi sin ume neno-neno anmui nan aus ana mese le kalu in namnah in nem neu sin ume henati in nah. Ma in amsa natiap amnahat henati anhao nani asu nane. In natenab lasi i, in nak am nak, leka kalu in maet, sekau ka es mes hen hao aus ana le neno-neno nem neu in ume? Ama ina, oli tata anbi manekan Usi Yesus, anbi hit monik neno-neno, hit mese-mese mui nan lasi mese anfain on mepan ai helat henati namepan ma nahel ale kanan hit monik. Bi nane anbi tok knino anbi Ibrani, sin amsa nafnekan sin monin neu Uis Neno, natuin sin nahel ma nafnek nok neu Uis Neno, henati Uis Neno es anfani on atu tuntakus neu ale kanan sin baut ma neu ale kanan sin lanan monin. Es nane sin nak am nak, anbi sin monin neno-neno sin so an onen piut ma natulu sin monik piut neu Uis Neno, henati Uis Neno es anfef sin be'it ma matane. Uis Neno es namepan sin monin. Leka sin euk nok ale kanan maneat, susel ma nukat, sin nafnek nok ma npalsai nak Uis Neno es nis antaku sin. A'an Knino an tu itona nane, ma alakit onen. Amtoit syukur Usi natuin hai mnen Ho a'am nok alekot. Tuntaku kai henati hai mnao ba anbi hai moni. Amin. Kais atnikan henati at like mat subscribe. Oke te at bo mat bati.